घरवाली की पियर में मांडो मंडे, ने घरवाली तो कुंवासी रे, तो वा एक दो दन पेला चली जा, ने घरवालो दन के दन जा। अबे जन दन बारात आवा वाली रे लाड़ी की, वन दन घरवालो जा। ने हांज पड़िया वो स्टेज प्रोग्राम रे नी, तो साहब वहाँ स्टेज प्रोग्राम रे तो ये फोटो खेंचड़े खेंचड़े। तो एक आड़ी लुगायां लुगायां बैठी रे ने, एक आड़ी आदमी आदमी बैठा रे, कुर्सां लाखी लाखी, ने सब अपने अपने घरवाला कंडे फोटो खेंचड़े ने। घरवाली देखे के वी क्यां नगेज नहीं आई रहा मारे, न्यू उबी वई वई ने देखे। और कोई छोरी वे तो वने के, के का, थारा जियाजी नगे आई रहा है? के मारे जियाजी नहीं नगे आई रहा। फिर फोन लगाने, का, क्यां हो? के हूँ आई बैठो, बाहर था, टेंट बाहर था। के आओ नी। के का? के फोटो खेंचाड़ा, सबे खेंचाड़ लीधा ने। तो के मु नी आऊं, मने हरम आवे। आई जाओ। तो के वायरो अब बेचारो आवेगा फोटो खेंचाड़वा, स्टेज पे चढ़ेगा ने, ओ फोटो वोटो खेंची जाएगा ने, वना फोटो ने घरवाली जूम करी करी देखेगा। फिर कहे कि मु कतरी खूबसूरत लागी रही, देखा। का थम खूबसूरत लागी रहा तो थमारे मेरे उबा थमारा घरवाला खूबसूरत नहीं लागी रहा? हैं? वे काला है क्या? जलम करो यो बाई थी, मतलब, थी तो खूबसूरत लागी रहा ने वी घरवालो, ओ बाई, अस्तर काईं करो यो बाई।